भाभी, कीकर, कोई तकलीफ तो नी वे री घर में? सही है हेंग? हाँ दीदी, सही है, कोई तकलीफ नी वे री है। दीदी, मैं रसोई में जाऊँ, खाणो बणाई दूँ, हाँ। अरे भाभी, रुको, रुको। अरे मैं टाबरो रे ने थोरे ने कपड़ा लाया के जको मैं लाइन देऊँ थोने, जो थे पेर दीजो। मारा भतीजा भतीजी रे ने सबो री लेन आई हूँ मैं। थोने ठा है भाभी, एक महीना पेला मैं शिमला घूमण गया था नी, वण टाइम में मारा भतीजा रे ने भतीजी रे ने थोरे लेन आई ने, कोई हार लेन आई ने, मस्त मस्त चीजों सब लेन आई, जको मन में आया जो मैं हेंग ले लिया। मैं कि लेव भाई, मार भाभी है, एका एक भाभी है। अरे दीदी, थे तो मारे हुआणी लागो, थे मोरी कपड़ा लाई दो ने मारा टाबरो री लाई दो ने हेंगो री लाई दो, कोई भी चीज लावे। अरे, मो अतरा हुआणी रो तो मने अच्छो नी लागे। अरे भाभी, कने को रिया हो? हैं, मैं लाऊँ कोनी? अरे, मैं टाबरो री बुआ हूँ, बुआ। अरे, ने मारे तो एका एक भाई ने भाभी है, मारे किसा चार पोंच थोड़ी है जको मैं नी लाऊँ। मैं तो मारे लेन आऊँ, मैं तो मारे जाऊँ जटी लेन आऊँ, मारे भाई रे ने, भाभी रे ने, सबो री। हाँ ने बेन, मारे लाई कोई? बेन, मारे ड्रेस लाई वे तो मने दे दे। जो मनी शौक आवे नवा कपड़ा पेरण, घणा दिन वे गया, तो मैं पेर दूँ। अरे भाई, था तो लाई कोनी। अरे, थने तो ठा ई से, ए नाप रा, माप रा ने बीजा ने मने हेंग ठा नी पड़े। अरे, लुगाई रा कपड़ा में तो मैं एकदम एक्सपर्ट हूँ, कोई के लेवणा ने कोई नी लेवणा। मनको रा कपड़ा में अतरो ठा नी पड़े के जो तू यूं करजे, था जीजाजी रे आज छुट्टी से, जो तू हाथे जाइजे, जो थार मनपसंद से आ ड्रेस ले लीजे तू। हाँ, हाँ, वा, मैं अमार जाऊँ, जो मैं ले लूँ जणे। अरे दीदी, तोई मने अच्छो नी लागे रियो, थे को बाकी। अरे थे हुआणी रो मो कटे ही लो अतरा है। थे हुआणी हो ने मोर अतरो, हामे मने लेवणा चीजे थोरे कपड़ा अच्छा अच्छा। जको मऊ नी लेवीजे ने थे मोर हामे लेव रिया। अरे बीनणी, शुकर मोन, थारी नणंद कड़ी अच्छी मली जको थोरे हेंग घरो रा कपड़ा लेवे। अरे थारो वींद तो खुद मोंग मोंग ने लेवे बेन कनु, ने थू केवे के हाँ, मैं हुआणी रो नी लेवों ने, मैं नी लेवों ने। अरे भाभी, थे टेंशन नी लेणा। अरे थोरे नणदोई जी घणाई कमावे ने भगवान री कृपा ऊं आपो कने मोकळाई है। अरे थे कोई टेंशन लेणी ज कोनी। थोरे चीजे के जको मन में आवे जको मोंग लेणो के मारे आ चीज चीजे के आ चीजे, सब तैयार है थोरे। हाँ, मैं तो केऊँ थे 2 महीना, 3 महीना अटीस रो, टाबरो री स्कूल खुले जणी जाईजो। ई गांव में जाइन का करो वटे, ई बैठ रो। हाँ दीदी, अटे तो होई सो। पण दीदी, मैं जाऊँ हाँ, मा कपड़ा लेवण। अरे मम्मी, मैं तो थोने केऊँ, थोरी कपड़ा लावणा है जको लाई दो। सामरा हालो बाजार जको ले लीजो। हाँ बेटा, मार तो हुलाई से हाल तो है, बाद में नी वेई के वण टाइम लो। अरे बेटा, मैं तो यूं केऊँ, मोरे अतरो खर्चो मती कर, ने पौवणा कोई होचसी के हेंग अन पीरिया में घाले। अरे मम्मी, क्यों चिंता करे? अरे थारा पौवणा तो केवे उल्टो हेंगो नी के सबो री कपड़ा लाईजे, ने वणो री लाईजे, ने मम्मी री लाईजे। आज 4 दिन वे मने केवे रे, मार्केट जाइन मम्मी रे कपड़ा ला, मम्मी रे कपड़ा ला। बेटा, मम्मी रे है कपड़ा, ने नी वेई जण टाइम लावणा। बेटा, थू केवे के मार तो अटे रे मम्मी, अटे रे, जण वास्ते मैं तो अटे रेऊ रियू। अरे भाभी, प्रणाम करूँ। अरे आवो, आवो बाईजी। अरे बाईजी, थे कीकर आया? अरे थे बताया कोनी के मैं आऊ रियू? भाभी, मारी नणंद आया के, जको मारी नणंद ही केवे, भाभी, थोने पीर गियो ने घणा साल वे गया। यूं करो, मैं अटे रेऊँ, मैं मम्मी पापा री कर दूँ, जे थे 4 दिन थो पीर जाइन आई जाओ, जण वास्ते मैं ही आईगी भाभी। अरे भाभी, वतावण रो थे केता नी, जण वास्ते मैं कियो, मैं तो भाभी ने सरप्राइज दूँ, जण वास्ते थोने वताई कोनी, यूं स आईगी। हाँ, ने थे गाँव वाला हमजो सरप्राइज में, कोई वे सरप्राइज, जको सरप्राइज दो। अरे, केहणो तो चीजे कम से कम, यूं आईग्या थे। अरे, वेवण सा है दीके, वेवण सा, राम राम सा, राम राम। थे राम राम सा, वेवण सा। ए, आज तो हेंग अटे मिल गया, जोरदार मिलिया हेंग। अरे दीदी, वेवण सा आया कोनी, वेवण सा तो अटीस रेवे। थने तो ठा ई से, मारे नाना टाबर। मम्मी पापा गिया रे बाद में कुण हमारे टाबरो ने, मो हमारो ऑफिस जाओ करो, जण वास्ते मैं तो मम्मी ने अटीस राखूँ। हाँ, ने भाभी रो को, भाभी तो टाबरो री छुट्टियो पड़ी जदी आया, जको महीनो भरियो अटी से। तो भाभी, यूं नी आवणो चीजे के आई तो खरी स के। अरे भाभी, बस में आई, कोई तपियो, कोई तपियो। अरे, अतरी कोई गर्मी पड़े री है। हाँ बाईजी, तपे तो घणो ही से। मैं तो यूं केऊँ, अरे यूं करो, रसोई में जाओ, नींबू पड़िया है फ्रिज में, जो नींबू लेन थोड़ी शिकंजी बणाई दीजो। हाँ, वणावो रिया सो तो एक गिलास मारी बणाई दो। मार तो हवे कोई भोगना भणणाट करे, गर्मी है, कोई गर्मी है, अटने लाइटो ठीकड़ा ही नी आवे, जको कणे करो मने तो तपे। दीदी, शिकंजी मैं बणाइन लाई दूँ। ए बाईजी सा, बैठो, थोड़ी देर बैठ जाओ, थे आराम करो, लाई थाकेन आया। अरे भाभी, थोने बात हमज में नी आवे? अरे थोने के जतरो काम करणो, वधारे नी करणो। हाँ, ने बाईजी ने ठा है, बाईजी रे तो खुद रो घर है ओ। हैं, ए कोई मेहमान थोड़ी है अटे जको। अरे, तो खुद बणाई देई ने हामे आपो ने पाई देई हेंगो ने। हाँ भाभी, जाऊँ। ए, अच्छो खासो मूड वियोड़ो हो तो हेंग पापो काट दियो, हैं, अनने यूं नी को से। अरे, कोई केवे तो खरी के मैं आऊँ के बात के, यूं आईगी मूंडो उठाई ने। देखो थे, मम्मी हेती जणे मने रसोई में पग नी देवा देती, पग। केती, नी मारो बेटो, बैठ, हाथों हाथ, ए थारे नींबू पाणी बणाइन लाऊँ, थारे रोटी बणाइन लाऊँ। हैं, ने अबे अतरो घर बदल गयो, मने तो लागी रियो मारो घर है इस कोनी। हैं? अरे भाई, प्रणाम करूँ। अरे भाई, तैयार वेन कटने कोई जाओ रियो, कोई करो रियो? अरे बेन, थू कणे आई? भाई, मैं तो अभी सी आई हूँ। अरे बेन, मैं तो चार दिन वास्ते बारे जाऊँ, म्हारी मीटिंग है, वठे जाणो पड़ी। अरे भाई, चार दिन वास्ते जावो? मैं खुद ही चार दिन वास्ते रेवा ने आई हूँ, चार दिन पाछे जाणो पड़ी मने तो। हाँ, तो बेन, थने केने आवणो चीजे कि मैं चार दिन वास्ते आऊ री हूँ, तो मैं मारी मीटिंग आगे पूरी करतो। अबे तू केने नी आई, तो अबे कोई करूँ? मने तो मारो धंधो है, तो मने तो जाणो पड़ी नी। हाँ भाई, जाणो तो पड़ी। हाँ, तो बेन, चार दिन रह जाओ आराम थी अठे। हाँ, मने तो जाणो ही पड़ी, मैं तो मारे जाऊ रियो हूँ। देखो थे, मारो भाई अतरो बदल गयो है, जको चार दिन वास्ते मने बारे जाणो पड़े ने, मैं तो जाऊँ ने, तू बताई ने नी आई। अरे, मैं मोटी गलती कर दी, मैं बताई ने नी आई है। मैं यूं सही, अरे, मने यूं नी आवणो चीजे, मने बताई ने आवणो चीजे। अबे मैं यूं कोई होचू री के ओ मारो घर, अरे, मारो घर रियो कोनी अबे। माँ-बाप रेवे जरे आपोरो खुद रो घर लागे, अरे, माँ-बाप गयो रे बाद में आपोरो घर नी लागे। अरे मम्मी, पापा, थे गयो रे बाद में ओ घर, घर नी लागे। अरे मने एड़ो लागी रियो है, मैं कदी अंदर घर में आईगी। अरे थे केवा उखट नी गया, मम्मी। अरे भाभी तो पराई जाई है, बाकी भाई खुद ही बदल गयो, तो किने कोई केवूं मैं? अरे मम्मी, तने तो ठा है। अरे मैं नैना हता जणे मने भाई कतरो लाड प्यार करतो। अरे वो भाई आज, ए मने तो जाणो पड़ी, जको गयो परो। यूं नी होच्यो के मारी बेन आयोड़ी है तो मैं रेवूं थोड़ी टाइम, तो बातचीत करो, बैठो, वातो करो। ओहो। अरे मम्मी, भाभी तो केवे कि थे बताई ने आया कोनी, यूंज क्यों आया? अरे मने ठा कोनी। अरे थे कोई केवता मम्मी पापा के बेटा, थारे ईज घर है, तू कणी टाइम आ सके, यूं होच ने मैं तो आई। अरे मम्मी, तने ठा है, अरे मैं आई, मने कोई यूं नी, एक गिलास पाणी रो नी पूछ्यो। मने केवे के थे रसोई में जाओ नी, शिकंजी बणाई ने मारी लावो। अरे तने ठा, भाभी री मम्मी वे केवे के मारी लेने आईजो। अरे मम्मी, तू वेती जणे मैं आई ने बैठती, मैं लोटो आगो पाछो अठे नूं वठे नी करती। अरे मम्मी पापा, थे दो जणा गया परा, थोरी घणी याद आवे री है। ने केवे के माँ-बाप गयो रे बाद में खाली यादो रेवे, यादो, ए। अरे मम्मी, मारा सासू जी तो कियो, अरे बेटा, अबे तू रेवा दे, थारा भाई फोन नी करे तो तू नी जावणो। तो ये मारो मन वियो के मैं तो एक बार तो जाऊं, मिले ने आऊं। अरे मम्मी, अबे मने ठा पड़ियो, माँ-बाप रे जरे मायको रेवे। अरे अबे आई जको आई, अबे मैं पाछी नी आऊं। अरे मम्मी, अठे तो भाभी रा पीरिया सब डेरो लगाई ने रियोड़ा है, सब अठीस रेवे, ने मैं आई, केवे के ओ काम कर दो, वो काम कर दो। देखो थे, दीदी, नणद कतरा दुखी वे रिया है। दीदी, ओ दीदी, अजे तक नींबू पाणी नी बण्यो? अरे दीदी, थे गुस्सो नी करो, थाने एक बात केऊं। अरे दीदी, देखो, ए तो नणदोई सा रे बेन है, अणारो ही हक है। अरे, ये अठे आया, तणो राजी खुशी रेवो भाई। दीदी, मने तो मारे जाणो पड़े भाई। अरे बीनणी, थू कने ज्ञान दे री है? अरे थने ठा है, हैं, आ बुआ आई, कोई लेने आई? कोई लेने नी आई हो। देख, थेलो पण कपड़ा लेने आईगी, मीनो परो रेवा वास्ते। देख मारी छोरी ने, जको भतीजा भतीजो रे कतरो कोई लेने आवे, हैं? जणे हेज रेवे, यूं थोड़ी रेवे जको। अरे दीदी, थे, मैं कह दी थोने, नणद हाथे एड़ो वेवार नी करनो। देखो, वणो रे भाई कमावे रिया है, तो वे आवे। पीर री आस कुण नी राखे? सब राखे। हाँ, तो भाभी, मैं ना थोड़ी कियो जको, मैं कोई बारे थोड़ी काढे धको देने के थे बारे जाओ परा। मैं तो कियो नी, आया तो रो, अण में कोई काम तो कर सके। हाँ, ने वणा ने आड़ो कोई गलत नी कह दियो, खाली यूं कियो, नींबू पाणी बणाई दो, शिकंजी थे बणाई दो। हाँ, ने खाणो ने बीजो ने बणाई। अठे रही तो काम तो करी, बैठ बैठ रोट कुण देवे? मैं तो केवूं दीदी, मैं तो मारे जाऊं, मैं सासू जी ने हाथे लेने जाऊँ। मैं मारे पीर जाऊँ, तो मम्मी ने घर राखूं, जको ए टाबरो रे ने था भाई रे रोटी कर दी। अरे भाभी, थे को कोई रिया हो, हैं? अरे मम्मी ने लेने जाओ जणे मैं अठे को एकली रहूँ कोई? अरे दीदी, एकला कठे? थोरी नणद है नी, थोरी नणद हाथे रेवो ने थे घुल मिल ने दोई नणद भोजाई रेवो। अरे भाभी, थोने ठा कोनी, मारे नणद हाथे मारे अतरी जमे जको मैं तो मारे नणद हाथे रेवूं कोनी। अरे वे तो आया है चार दिन रे रेवा ने, वणो रे जाई परा। तो बाईजी, छुट्टियों पड़ी, थे थोरी नणद ने एक वाला ही फोन कीधो तो? हाँ, हाँ, फोन कण वास्ते करूँ? फोन करने बुलाऊँ जको, वणो री पीड़ चीजे तो आवो वे नी। हो बाईजी, एक वाला तो, थे मने अतरी वाला, 10-10 वाला फोन कर करने केवो, आवो, आवो। अरे वणो ने एक वाला फोन कीधो तो वणो रे जीव राजी रे कि भाई, मारा माँ-बाप कोनी, तो मारा भाई भोजाई मने फोन करे ने बुलावे रिया है। बीनणी, थने के दी, थू चुप रे, थू अतरो ज्ञान मती दे। नी, नी मम्मी, भाभी सही कह रिया। मैं मारे नणद ने एक वेळा ही नी कीधो, मने फोन करनो चीजे। हैं, तो मैं राखूं, तो वे ही मारो घणो राखी। अरे दीदी, आवो, आवो। अरे दीदी, अठे बैठो, सोफा माथे बैठो। अरे भाभी, कोई वियो? अरे मने वे गिलासो नी मली जणू, मैं शिकंजी बणाई दी, लेने आऊ री सबो री। बाईजी, थोने शिकंजी बणावा रो काम कोनी। अरे थोरी भाभी बैठी है नी, मैं अपना बणाऊं। ने थे थोरे बेहो अठे, आराम हूं वातो करो। अरे बाईजी, मने माफ कर दीजो। अरे थोरो पीर है, थे भले थोरे चावो जतरा दन अठे रे सको। अरे थोने कोई काम करा री जरूरत कोनी। अरे हेंग काम अपने आप वेला। अरे बाईजी, थे नाराज हो कोई? अरे भाभी, मैं कणी माथे नाराज कोनी, मने तो मम्मी पापा री याद आईगी जण वास्ते। वा दीदी, थे ही बैठो, मैं लाई दूं थोरे नींबू पाणी ने थोरे खाणो ने बीजो ने सब लाऊं। थे बैठो, वातो करो नणद भोजाई आराम थी।